Уарп, Йынджьыгь ану, сейщчва абаза ату, джьгара Нартыргӏа уагӏа фырын, йырпхьадзузгьи нцӏрата гвдырын, адгьыл шабгаз йамырдун, ртшы щапӏы ажвгӏванд йзынадзун. Йрейбащуан ауат ачынтква, асарматква, скиф мтынчква, Йспыргӏакъва дхъацӏарцун, Джьамбыргӏа адзы ддырхӏвун, рхакв йтазгьи амш мамырква рпсы гьрымщузтӏ анарт батырква. Йайззалунта рымчква ршвун, хъацӏа-хъацӏа рымшква ргун, адза йыдта тшыла йхъвмарын, гвыдыртагыла гъьалкӏ йбгъалуан, йапхъанысуа тшрыгӏвра рчпун, адгьыл йыдыз гӏащтӏырпхӏун, Къвбини Уарпи амадрысуан, гьата шӏыцла ажвгӏванд хъдрысуан, гӏврапарала рща ркъварцун, йабакӏван йабалацун, псахӏвла йдрыхвхуан акьашана, набзаджвыкӏла йыркӏван йщтӏырхуан тана, ртшква адзы жвгӏвала йхъыргун, абыхъв блыгӏвква йгӏаркӏапун, йахвра рфырра хьапщ сама, аджьынчархква ркӏван хӏарама, ажвгӏванд йцӏасуаз ахвы йангӏалбгӏахуаз йапцӏахвхва, йаурщтуан быжьпыкьа нкъвакъвла, йагвдырцуан ахӏахъв такъвмакъвла, хыцла йхысуан, нальшӏ рчӏвун, ргвы хӏахъв уащырла йдырчӏвун. Абауаса хъвлапынхъацӏа дырламкӏва йхвамыхву хъацӏа апельуанква рызхъара рхакв тшазырбжьун ахчара. Апельуанква хъвлапынхъала тшырджвджвун, тшырхӏвун тадзырпхала, рцӏасква йрыквта адапшдза айшва йадзхъачӏвун цкьадза. Йыквын айшва пельуан часта, шварах жьы, бахсыма, баста, квтӏу жьамгьал, ашвыдж, чӏванпха, хкӏы ашвыдж, чамыква, цха. Ачаражвра цун хайырта, кӏыжкӏыжхӏва цун сайырта, ркьахври рашвакви щардан, адгьыл дрыцӏсуа харс йгӏахӏван. Йаъан, йаъан хӏахъвта баса, щардагӏвын анартква, нарт хӏызпшуз щардан ауаса, рыцӏа йфырта йырпхьадзун, чӏахӏла рыхьызква рхӏвалун: Ауырызмаг, Татраш, Къанжокъва, Бадан йпа Бадинокъва, Шабантокъва, Ащамаз, Тлапшь, Абыца, Батараз. Дрыман Нартыргӏа драхчата, абыжь-псыхӏвакӏ джьарщауата, йрапшта лылаква гӏвйачӏвакӏ, Сатаней-хӏва пхӏвыспа пшдзакӏ. Сатаней уара-сарата дбзазун, лайщчваква лыцхӏварата, пшкӏата лыхьыз Сата рхӏвун, данрымбаз мышкӏы йгвыргӏвун. Дцкьан ауи, абзира лгвыгъан, дуасаражвта лхъа гвыбзыгъан, уысла дкъвынчӏан тшанабган, дгвапан, дкьийан, лажва хъгӏан. Ддыргарнысгьи щардагӏв лыщтан, лурам тшвачкӏвын зымгӏва дтшыщтан, мала радгьыл амуаз аджвгьи йтахӏас дцуш гьлымхӏвузтӏ зынгьи. Зны дзачвпыкӏ дшашӏысуаз Сата хӏахъв гьажь дукӏ данйатӏ йщтӏата. Амыз апшта хӏахъв гьажь пшдзан, гъарта апшдзара уакӏуан. Сатаней дзынйаз апшдзара йджьалщауа дапшытӏ щардара. Йылзымкӏхуата лнапӏква лапхъыстӏ, йылгвапхаз ахӏахъв йахьыстӏ. Тынчта йылаз апхыршахъва тшгӏанарыцӏтӏ ахӏахъв джьащахъва. Гӏвхъвыкӏ тищтӏатӏ, йагвцытӏ, йагвышвтӏ, саби пшдзакӏ аквта дгӏатышвтӏ. Асаби быжь мкӏчӏвыкӏ гвагӏвата йахъижвахуан адгьыл дчтӏата. Сатанейгьи ддгьыланхан йджьалщауа ауи дипшуан. Дгылан дгвыгӏвбата тӏанквынта, уадыргӏвана лгвы дачӏгӏвынта, бзи дылбан ацӏай дзынйаз, гвападза дгӏащтӏылхтӏ ащтӏаз. Длыма длыцхын апхыршахъва лкыт дылгатӏ ацӏай джьащахъва. Акыт жьийра дналырдзатӏ, Тлапшь ажьийыгӏв дилырбатӏ. Нартпа Тлапшь нчвакӏ йапшдзата дуасаражвын, дхъвыцуан пшдзата. Йымдыруаз гьаъамызтӏ закӏгьи, йайкьангьашуан зымгӏвагьи. Асаби дипшын таразта, йхӏватӏ ауи гвыбзыгъа уазта: «О хӏахща, йгӏаншаз хайырпӏ, дугӏвырныпӏ, ари дбатырпӏ, хӏткъвым апны дгӏаншатӏ марата, асаби анчваква дгӏабыртӏ саугъата. Марджьа, Сата, тшихъарпа, батыр хвыц пата дчпа. Былахь ахъазгьи стыртыритӏ, атшпынхӏва бшащуашгьи здыритӏ, йбымбадзан ауат хабар, бара бынасып дабар. Ба йгӏабдахӏвыз ацӏикӏьаса дсаби дупӏ, дымчыпӏ ауаса, пельуан йыхъаз дайдзачвапӏ, мцала дцейра атахъдзапӏ». Тлапшь ацӏай хвыц дгӏалихтӏ йычва, йщамхъаква рбжьайкӏытӏ арычва, амца дылицӏан дйыршытӏ, дкъапщха адзы дтищытӏ. Хлу хъарат йырбах гӏадзыта, Тлапшь ацӏай дищчытӏ дразыта, джырта йбагъьахаз ацӏай дгӏалиркӏыхитӏ Сатаней. «Ма, – йхӏватӏ Тлапшь, – ари бгвытшныта, анцӏрагьи бизалын йаныта, анаматта йсчпитӏ саргьи, сыла йхъысымхыз мышкӏгьи, са дыззызбжушта бджьаркӏыща, рыкӏ шизычпуш хъащапӏыща, йсхъвдаквцӏапӏ йкӏвдыргьи йтшгьи, йабджьар-джырква рчпарагьи». Сатаней акьахвра лшанта асаби дгӏалахвтӏ шыбжьанта, дйызсакъдзакӏва лпны дылгатӏ, пата дгвыргъьауа дылчпатӏ. Ауагӏа бзычвгьаква квыц-квыцуан, хӏабырчбыркӏ ану гӏархъвыцуан, йырзымхъахуа Сатей кӏара лзырхӏвун Сатаней. Уа йрымхӏвазын дмадзапата, Сатаней ауи цӏалкӏвата, ла дгӏалрита асаби, йгӏалжьауата зымгӏвагьи, Нартыргӏа йырхъылхта рнапа, йырквнагамкӏва луысква псапа, йлыквымкӏва адаблара, йгӏалынхата лхъахъчӏвара. Ла йылчхӏун йырхӏвуз тшпынхӏвата, лпа длыгӏзун закӏгьи дампшуата, тымцӏуата зынгьи лхӏаль бзи, йгара лрыцӏсуан асаби. Хьзытагьи йгӏалнатуа псыхъва, ачкӏвын йыхьылцӏатӏ Сосрыкъва. Даъан, дбзазун, луысква цун, гӏвычӏвгӏвыс пшдзата лпа длыгӏзун. И так далее, и тому подобное. Ну, швабыжта.